Assalamualaikum adik kakok. Duo tigo hari lepah, ado sore abe ni, dio buat video. Dale video dio tu, dio duk pelekeh bide ngaji ore lain. Jadi ambo tokse ulah pasal dio lah. Sebab ambo pun manusio, ambo pun ado aib ambo sendiri. Takut duk ulah pasal ore, Tuhe gi buko aib ambo, tak dok apo lah. Ambo jugo tidok nok heh ko gapo hok dio kato tu. Sebab meme peseng pe'e manusio ni, dio ado pendirie dio masing-masing. Tapi ambo raso ado pengajare hok kito buleh ambik dari video tersebut. Pengajare ni lah hok ambo nok share ko adik kakok. Pengajare ni ado tigo perkaro hok kait denge ilmu. Jadi perkaro mulo-mulo adolah ilmu ni dari Tuhe. Tok kiro lah bide mano, cabe mano, dio dari Tuhe. Jadi kalu kito duk pruduh bide hok ore lain pilih, disebabke kito raso ado bide lain hok lebih molek, kito pruduh bide tu ko, kito tengoh pruduh Tuhe? Perkaro keduo, ilmu ni dio ado tigo tikat. Dio ado tigo tikat, adik kakok. Supo rumoh, supo keda, supo apartment. Tikat hok paling tinggi, tikat ketigo, bilo kito ado ilmu ni, kito ake jadi raso kito lebih bodo. Buke sebab kito bodo, tapi sebab banyoknyo ilmu kito ado, kito jadi sedar. Mari kaba bahwasonyo sebenarnyo dale dunio ni banyok ilmu lain lagi. Jadi tikat petengohe, tikat duo, bilo kito ado ilmu tikat keduo ni, kito jadi tawaduk. Kito jadi rendoh diri, kecek pun beraluh nge ore. Itu bilo kito ado ilmu di tikat keduo. Tikat hok rendoh sekali, tikat pertamo, kiro ore Kelate kito kato tikat hok paling debek lah. Ha, bilo kito ado ilmu hok di tikat paling debek ni, kito jadi hagah. Ha, kito jadi beraso kito sore jah hebat. Kito jadi napok kecik belako ore lain. Hok ni ilmu hok paling debek. Ha, jadi kalu tengok ko caro kecek pe'e abe kito dale video tu, napok supo dio hagah, napok supo dio nok pruduh bide ore lain. Ha, jadi kito tahulah tahap ilmu dio duk di tikat mano. Kalu dio senyap, ore tok tahu. Hok ketigo, ha, hok ngelah lah ni doh. Fungsi ilmu ni, kito cari ilmu ni supayo kito jadi ore hok lebih molek. Jadi, tak dok bide atau cabe mano hok tok molek, selagi mano bilo kito ngaji bide tu, kito jadi manusio hok lebih molek. Lepah tu, tak dok bide atau cabe mano hok hebat, bilo mano kito ngaji bide denge cabe tu, kito jadi manusio hok mulut jahat, mulut beruh, kecek ikut de telepah mulut. Jadi, tu adolah tigo perkaro.